conscience que notre population doit quitter dans des tchitchampa, ils doivent quitter dans des réseaux sociaux pour être des jeunes responsables. Parce que déjà, quand on dit les gens, les jeunes, allez faire l'armée, les jeunes, rejoindre la police, ils pensent qu'être militaire, c'est tuer, c'est faire comme ça. Alors que dans l'armée, il y a des médecins, dans l'armée, il y a des ingénieurs, dans l'armée, il y a des mécaniciens, il y a toutes les tendances. Même ndenge tozotonga église na biso ici, il y a la génie civil, ils peuvent nous faire de très bons bancs, ils peuvent nous faire de très bons plans, au lieu tokendaka kozwa bato mosusu. Donc, comme nos jeunes, vous devez ouvrir votre conscience pour soutenir le ministère. Ne meme kusonsola bansonga bwa ne bumbuka mu bingenyingenyi, mu meji a kunwa maluvu, mu kusomba kwa mu butatanda, bwalu bwa ne bansonga betu badi bamona bwa ne, badi babambila bwa ne, yayi mu busalayi, yayi mu bumpulushi, bumvwa bwa ne busalayi budi anu kushipa kwa bantu. To. Mu busalayi mudi bangangabuka, mu busalayi mudi bamanyi mene, mu busalayi mudi bantu banena ba mishindu mishilashilangana. Bu twetu bikalangana nabu, nansha mwetu munemu tutu twibaka emu, tudi tukumbana kubangata, batwenzela bibasa mwaba ewu bimpa, batupesha ndongamu wa kwibaka ekeleziya ewu mwimpa. Ki bwalu kayi bikengela kusonsola bansonga bwa ne bumbuka mu bienzenza ebi, baya batangila kumpala. C'est un message que j'avais amené et les jeunes étaient très attentifs et je suis arrivé à leur dire : j'ai amené cette carte pour présenter à la province que vous n'avez pas le droit de quitter Kananga pour aller à Lubumbashi, pour aller à Kolwezi. Là-bas, laissez ces gens-là évoluer avec les minerais. Nous avons beaucoup de minerais dans notre province ici, que nous sommes venus pour chercher de quelle stratégie nous pouvons valoriser ces minerais-là. À Nkonko, on a le minerai qu'on appelle le nickel. Ce minerai-là n'a jamais été exploité. Et c'est le seul minerai qui a stabilisé Arabie Saoudite. Donc, nous, nous sommes des chrétiens. Tout ce qui est dans le sous-sol, c'est Dieu qui nous a donné. Ne mukenji uvwa bansonga banyisha ne bitaba ne disanka. Bwa tshinganyi? Meme kubaleja bwa ne ndi munutwadila karta aka. Bwa ne numona bwa ne nulekela meji a ne tuyaya ku Lubumbashi, tuyaya ku Est, tuyaya ku, to. Mwenu munwe mu Kananga emu, tudi bikala ne mabanji a mwinshi mwa buloba, adi kayi banji kulenga dianza. Ku Nkonko wa Tshiela tudi bikalangana ne nickel. Nickel awu mbubanji budi bwenza bwa ne Arabie Saoudite lelu ewu ikalangana tshidiyi mwikalangana tshikulu. Ndi mwenda matunga, par la grâce de Dieu, et j'ai trouvé qu'il faut parler maintenant du Kasaï central. Je pense, papa connaît qu'il y a de cela un temps, j'avais amené des Blancs ici, des Belges, mais comme les Belges ont une politique un peu qui n'est pas claire, on a basculé vers l'Arabie Saoudite là-bas. Donc, la société ekoya awa. Il y a des sociétés qui vont arriver. Ndi mwenda mu matunga mashilashilangana. Musangu Et vous servez Dieu ici. Mvwa mulua ne batoka, papa mumanya, bavwa bikala bena mu ditunga dia Belgique. Kadi bu mudi bo bikala bena ne ntuki, bwa mpindiewu ndi muya ku luseka lwa Arabie Saoudite. Matanda manena bakaya kwenzela midimu ku Arabie Saoudite. Mpindiewu matanda nealua munwemu. Biapu binene nebilua munwemu. Lekelayi kumbuka mu Kananga to. Sombayi mu Kananga emu. Nwenzela Mukalenga mudimu mu Kananga emu. Déplacement yenu inudi nwenza, ça déstabilise la bonne marche de l'église. Ngendu yenu mishilashilangana inudi bikalangana nwenza, idi mikala inyangakaja, itekankaja lwendu lwimpa lwa ekeleziya. Dieu vous a établi au Lys Tabernacle. Restez là, Dieu va vous bénir là-bas. Nzambi mukuteka mu Lys Tabernacle. Shala mu Lys Tabernacle. Nzambi udi ukubeneshelamu. Vous êtes venus, j'ai vu des sœurs, des frères qui ont accepté. Ils vont être accompagnés avec la bénédiction du pasteur. Ils seront baptisés, ils deviennent des frères bien-aimés. Demain, il devient magistrat. Demain, il devient tel, il prend sa femme, il va à Kinshasa. Il prend sa femme, il va à Lubumbashi. Il oublie l'origine de sa bénédiction. Ndi mumona bana betu, mbalua mudibu balua emu. Ni dianji dia mpasa. Et ça déstabilise nos églises. Ni bikala mua kubatambuisha. Babatambuisha, bashala ku luseka lua mpasa. Malaba ni didi dilonda, balua bangangabuka, balua bandumbulula banena, balua bantu banena, bambula bakaji babu, baya batangila ku Kinshasa, baya batangila ku Katanga. Bio biabi bidi bikala bitekankaja, binyangakaja lwendu lwimpa lua ekeleziya. Nous qui sommes chrétiens, Twetu badi bikala bena Kilistu. Nous devons réfléchir beaucoup. Tudi ne tshia kwikala twela meji. Parce que dans Daniel, il est dit que la connaissance augmentera. Bwalu mu Daniel mbamba bwa ne dimanya nedivule. La tête qui est venue, la nuée de gloire. Mutu udi mulue ewu, ditutu dia butumbi. Nous apporter la sagesse surnaturelle. Mu kutwadila dimanya ditamba mfukilu. Laisse-moi vous dire que moi, je n'ai pas fait beaucoup d'études à l'université. Nganyishilayi nnwambila bwa ne,